के के पासायात, हनेबहःम्ह थुगु सभाया सभाध्यक्ष, अथे थौंया विशेष व्यक्तित्व पद्मरत्न तुलाधरजी, दाइसे दीपिं हनेबहःपिं नापं थन झायादीपिं सकलसित दकलय् न्हापां नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूपाखें थौंया ज्याझ्वःया ग्वसाः खलःपाखें लसकुस यानाच्वना। पद्मरत्न तुलाधर बहुआयामिक व्यक्तित्व, वय्कलं यक्व ख्यलय् योगदान यानादीगु दु। उकी मध्ये पत्रकारिता ख्यलय् नं वय्कःया योगदान म्हो मजू। तत्कालीन अवस्थाय् भाषिक आन्दोलन जुयाच्वंगु, प्रेस स्वतन्त्रताया निंतिं, वाक स्वतन्त्रताया निंतिं गुकथंया छकथं संघर्ष जुयाच्वंगु इलय् वय्कलं पत्रकारिता ज्या यानादीगु खः। 25 वर्ष तक वय्कलं यानादीगु पत्रकारितां नेपाःया समावेशी सञ्चारया निंतिं नं तःधंगु योगदान जूगु दु। समाजय् ह्यूपाःया निंतिं, अले वाक स्वतन्त्रताया निंतिं नं महत्त्वपूर्णगु वय्कःया पलाः खः। वय्कः पत्रकार जुइ धकाः चाहिँ वय्कः जुयादीम्ह धाःसा अवश्य नं मखु, तर ज्या यायां आवश्यकता कथं न्ह्याःवनीगु झ्वलय् वय्कः स्वयं पत्रकार जुयादीगु खः। उगु इलय् वय्कलं पत्रकारिता यानादीगु इलय् थौंकन्हय् झीसं वन म्यान जर्नालिजम धकाः धयाच्वना। वय्कः थज्वःम्ह व्यक्तित्व, गुम्हेस्यां प्रेस सञ्चालन यानादी, अले आखः दय्कादी, प्रेसय् आखःग्वः तयादीगु, कम्पोज यानादी, सम्पादन यानादी, सम्पादकीय च्वयादी, फुक्क फुक्क कोलम च्वयादी, समाचार च्वयादी, ट्रान्सलेट यानादी, ख्यालीकुं तक नं च्वयादी, फुक्क फुक्क छगू पत्रिकाय् माःगु पति गुलि नं मसलात खः, व दक्व चिज यानादीम्ह। अले वय्कलं थुलिमछि यानाः नं वय्कःयात छु दतले धायेबलय् आर्थिक रूपं ला वय्कःयात थुलि घाटा जुल, थुलि घाटा जुल, तसकं घाटा जुल। तर वय्कलं राजनीतिक व्यक्तित्व लिसे सम्पर्क तयाः राजनीतिक रूपं न्ह्याःवनीगु निंतिं, समन्वय यायेगु निंतिं, देशया परिस्थिति कथं राजनीतिक व्यक्तित्वत छथाय् तयेगु निंतिं धाःसा वय्कलं पत्रकारिता यात्राया झ्वलय् छगू सम्पत्तिया रूपय् मुंकादीगु खनेदत। उकिं वय्कलं गु शान्ति प्रक्रियाया निंतिं महत्त्वपूर्णगु पलाः ल्ह्वनादिल। व सूत्रधारया रूपय् वय्कलं ज्या यानादिल। 46 सालय् जनआन्दोलनया छम्ह महत्त्वपूर्ण व्यक्ति जुयादिल। 62 63 सालया आन्दोलन जुइमा, चाहे हरेक पञ्चायतया इलय् हे जनताया सः थ्वय्केगु छाय् मतिमा वय्कलं महत्त्वपूर्णगु भूमिका म्हितादीगु दु। वय्कःया योगदानयात झीसं पत्रकारिता ख्यलं अवश्य नं कदर यायेमाः। उकिं थौं थुगु ज्याझ्वः यानाच्वनागु जुल। थौं थन हनेबहःपिं व्यक्तित्वपिं दी, वय्कःपिन्सं पत्रकारिता यात्राय् वय्कः नाप नाप ज्या यानादीपिनिगु पाखें यक्व खँ न्यने। अझ पद्मरत्न तुलाधर वय्कः स्वयं थन झायादीगुलिं बाँकी पति ल्यं दनिगु खँ, कनेमाःगु खँ सायद वय्कलं अझ थप खँ कनादी। धासें थौंया ज्याझ्वःया अन्तिम इलय् तक नं छिकपिं च्वनाः थ्व ज्याझ्वःयात सभ्य भव्य रूपं सफल याकीगु निंतिं भूमिका म्हितादी धकाः आशयसें हाकनं छकः छिकपिन्त लसकुस यानाच्वना। लसकुस, लसकुस, लसकुस।